Ki jingleh niam nei bynta iwa pan i ya ka hukum Blai, wa sdang noh u yoh yow slap u sngep, yow biang noh ka rep ka riang ka thung ka tep, yow biang noh i man miat man bha, i yong symbi yong phniang, wa hap apoh ka per apoh pra. Katæ toh ka jingpyndep niam ko wa i ngo i yong Blai Langdoh apoh Khloo Langdoh, ko man ka Khloo Kyntang, ko wa ki khon ka raij ka chnong u khaiñkor u burom ki man la ka sngi apoh ni thaw, um hoi em i deng deng, i pynsih, i pynroi, lane i leh jakhlia, iwa i kam ki bru ngai i, wa i thaw iwa kyntang, i ki jingkyrkhu ku khro ku kyrpang, yow roh ku chong sodong tulwer yong ka ni ka Khloo Langdoh. Tæ ka khubor ko wa i kyrpang choh choh wa ka jingpynkhreh ya ka niam behdeiñkhlam, yong snem 2022 daman ka walai. Bait, ko da sdang du ka sngi ka sngi, em i ka jingkyrmen, wa kamwa chania i ha ki bor yong ki Blai chnong, Blai thaw, Blai rangkaw, Blai samon, kamwa chania ha ka bor yong Tre Kirot, wa i kyrkhu i iwa u ye pynphet ya ki kam ha ka luti wa ki khon ki riot ki paid ki phlang, u yoh ki sakhi sa chisien ya ka jingkmen ka jingsngewsuk, ko pdiang ya ka jingkyrkhu yong ki Blai, wa u yoh i pyndep i kam niam ha waroh ki bynta ki jingleh niam, deiwa u yoh mih paidbah i kam ki por ha chwa u jingwan yong ka kjut khlam. Ar bynta, ko nyngkong, wa em, ko nyngkong ka jingmut toh, o kam man wa wanrah biang i ka jingkupor, jingdala, i kam ki kini, ne kam ki kjut siang ha yu wa sem, em kam, em ka jingkitli, ko man ka jingmut. wa stia, ka jingstau, yow ki map, yow ki them, yong leh, yong tam, yong duna, yong kni, yong kpa, yong phra kur, yong phra kmai, yong phra skrini, yong kni, yong kpa, yong bon, yong lang, ka tu, deng, ka tu, pa, ni don, ka tu, ni, ka de, yong chi, ja. Pynslur u dong pau khynnah. Mong a ka tu ko, mi yo yong nga mo ko yo wit ha. Ko to iwan wan kam ki thaw niam, ki kyntang, ki ri i, da u pa pyrthat ya ka chnong Jowai ki. Tæ ham sñiaw phær pa dolo boi, nto iwa i jingmut i wi klam phi, nga i wi em a machine. Hado ki phra kur phra kmai, tæ yow poi, yow lang, yow poi, yong ki sai khrong, yow poi, yong ki sai khri. Yow man, yow he kan, yow he rukom. Tæ phi ki Blai. Ih, biskit ko phi tu ra. Yow tu kelar. So, san.